Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio. Hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lu bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei mă lu bơ̆n kơkuh, noh bơih Tơ'ngla mơsêh tăp păng mơyang tăp dăr. Tơ'ngla gơh pơm tôm tơdrong hloh kơ dôm tơdrong lu bơ̆n gơh tơchĕng. Mă lei ưh kơ tŏ sĕt wơ̆t lu bơ̆n 'bôh bơ̆n tim mă băt kơnăl tơpă tơdrong mơsêh đơ̆ng Sư lăm tơdrong arih. Hơbŏ đei tơdrong kiơ oei pơgăn lu bơ̆n? Đei dôm lu tơdrong ayơ pơm kơ lu bơ̆n ưh kơ gơh sơng iŏk păng yak năm lăm jơhngơ̆m pran mă Sư 'măn ăn? Năr 'nâu, năr 16 khei 3, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Carolyn Fraser hăm kơ̆l 'bai Đei jơhngơ̆m pran đơ̆ng Kră Yang. Lăm kơplah jơ năr hŏk cao học, inh đei 'bĭch hnam pơgang lơ wơ̆t yua kơ tơdrong jĭ hơwing. Dôm wơ̆t gơ̆ pơpơ̆ ling lang truh ưh kơ tam kơ băt. Pơm kơ rim pơge iung đơ̆ng tep, inh ling lang hli tơtăm kơ sư hăm truh lăm kơ năr dah ưh. Tơdrong lĕch tơ 'nguaih pơm kơ inh jing hli tơrơ. Inh đei apinh tơdrong tơgŭm đơ̆ng lu bôl bol, mưh lăp hăm lu bơngai ưh kơ juăt. Tim mă đei lah sơ̆ inh mơn 'bôh kơdih ưh kơ gơh wă pơm liơ thoi noh. Mă inh băt kơdih ưh kơ gơh pơm kiơ wă tơplih tơdrong noh, mă lei inh lui ngeh kơ 'Bok Kei-Dei gơh pơm dôm lu tơdrong hlĭch chrơp tơ kơpal tơdrong jĭ inh. Yua kơ Sư bơih Tơ'ngla mơsêh mơyang. Lĕch đơ̆ng Isiptơ 4 đei chih gah tơdrong 'Bok Kei-Dei gơh pơm 'long jra Môis jing minh dăng 'bih, dah pơm kơ ti sư 'bơm chin kok hmông thoi prăl na đơ̆ng rŏng kơ noh jing thoi so. Sư đei mơsêh mơyang kơpal kơ tôm tơmam. Yua kơ thoi noh, na inh ưh kơ đei yua kơ tơdrong kiơ wă ưh kơ lui ngeh khan Sư kư̆m gơh pơklaih tơdrong jĭ mă inh oei đei. Mă lei, minh lăm dôm tơdrong pơgăn lu bơ̆n hlôi mơn đei mơsêh mơyang đơ̆ng Kră Yang, noh bơih tơdrong ưh kơ lui ngeh. Môis bơih bơngai đei tơ'bôh tơdrong mơsêh mơyang hăm tơdrong hlĭch chrơp đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Mă lei, sư oei ưh tim mă lui ngeh đĭ jơhngơ̆m lăm tơdrong proh hơmet đơ̆ng Kră Yang 'măn ăn kơ chăl arih sư. Sư ưh kơ 'maih wă jing bơngai chông anhăk kon pơlei Israel rơngei đơ̆ng Isiptơ păng đei tơdrong wă pơtă. Môis tơl Kră Yang thoi âu: Ơ Kră Yang bơnê kơkuh kơ Ih, đơ̆ng năr brei năr mơsơ̆, mă đơ̆ng krô Ih pơma pơtho đĭch đam Ih, inh ưh tam trŏ bơngai pơma gơh gei, yua kơ 'bơ̆r păng hơpiĕt inh pơma arăk ưh kơ hơđăl. Kră Yang khan dơ̆ng: Bu pơjing kơ 'bơ̆r adrĕch kon bơngai, dah bu pơm kơmlo, pơm klĭk, pơm kơ măt hơdah păng ưh kơ bang, hăm trŏ kơ Inh Kră Yang? Thoi ei, na năm bĕ, Inh gô oei hơdai lăm 'bơ̆r păng bơtho ih dôm nơ̆r trŏ wă pơma. Môis tơl khan: Ơ, kơkuh kơ Ih Kră Yang, Ih wă wơh bu năm, wơh bĕ. Lĕch đơ̆ng Êgiptô, chăl 4, trong 10 truh 13. Môis tơl hăm Kră Yang khan sư ưh kơ gơh pơma hơgei dơ̆ng 'bơ̆t anăp Kră Yang krao. Sư băt kơdih đei dôm tơdrong rơdu păng mơlâu. Sư kơnhăm lăm tơdrong ưh kơ tôm mah đơ̆ng kơdih kâu tơplih kơ lui gơnang lăm tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Kră Yang. Wă tơl tơwih kơ Môis, Kră Yang pơma hơdăh Sư bơih Tơ'ngla pơjing kon bơngai gơh pơgơ̆r đĭ đăng dôm tơdrong gơh hơgei păng dôm tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng đơ̆ng kon bơngai. Ưh kơ sĭ thoi noh đĕch, Sư ưh kơ sĭ wơh Môis năm mă đei pơkă gô oei hơdai sư, bơtho sư dôm lu nơ̆r kăl kơ pơma. Dơ̆ng 'bơ̆t anăp dôm lu tơdrong pơmat tat, Sư ưh kơ achăng Môis. Lu bơ̆n ngăl lăp lui kơ dôm tơdrong hlĭch chrơp, kơplah lu bơ̆n hlôi mơn đei kơ tơdrong 'noh. Mă lei hăm trŏ lu bơ̆n kăl kơ chang gô tơdrong 'noh gô đei dah ưh? 'Bok Kei-Dei ăn kơ Môis băt kơ dôm tơdrong hlĭch chrơp đei truh 'noh, đei kơnhăm adrol hloh. Sư ăn kơ Môis đơ̆ng rŏng noh bơih, Pharaôn 'bôh Kră Yang mơsêh mơyang gơh wă dŏng pơklaih kon pơlei Israel lĕch hlôi đơ̆ng pơm đĭch. Na ih khan bĕ hăm kon pơlei Israel: Inh bơih Kră Yang, Inh gô ăn kơ lu iĕm rơngei đơ̆ng tơdrong jang gleh pơmat, Inh gô dŏng pơklaih iĕm đơ̆ng pơm đĭch đam, Inh gô chro tơpang ti mơsêh mơyang Inh, wă phak bơngai Êgiptô mă trăp. Lĕch đơ̆ng Êgiptô chăl 6 trong 6. Lu bơngai pơhrăm hăm Yêsu kư̆m đei tơ'bơ̆p tơdrong ưh kơ lui ngeh, mă kơplah lu sư đei 'bôh tơm măt tơdrong mơsêh đơ̆ng Kră Yang. Lu sư hlĭch tơpă kơplah 'bôh Kră Yang yak kơpal đak tơsĭ kơplah kial hơbŭt. Mă Kră Yang Yêsu đei ăn kơ Pêtrus yak năm kơpal đak. Mă lei kơplah kial tơhlu, sư hli tơrơ, wă jê̆ môch lăm đak. Kră Yang Yêsu khan kơ sư: Liơ ih lui rơdu dêh? Liơ ih ưh kơ lui ngeh kơ Inh? Mathiơ chăl 14 trong 31. Lăp kơplah Sư ăn kial thĕng, lu bơngai pơhrăm păng Sư đei hlôh băt tơpă Sư 'noh bu. Lu sư sơtơ̆p kul tăng, kơkuh kơ Sư păng khan: Ih Kon 'Bok Kei-Dei tơpă. Mathiơ chăl 14 trong 33. 'Bok Kei-Dei ưh kơ sĭ lăp tơ'bôh tơdrong mơsêh lăm chăl sơ̆ hăm dôm hơmon lu bơ̆n đei đŏk lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei. Mă kơplah dang ei, tơdrong mơsêh đơ̆ng Sư oei oei ling lang, păng ưh kơ đei kiơ pơgăn. 'Bok Pôl đei tơ'blŏk kơ lu bơngai lui tơ Êphêsô khan tu jơhngơ̆m pran tơpă ưh kơ đơ̆ng kon bơngai, mă lei truh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei mơsêh tăp păng mơyang tăp dăr. Bơ̆n athei gơnang kơ Yêsu hăm đĭ jơhngơ̆m, yua kơ Sư Kră Yang mơsêh tăp păng mơyang tăp dăr gơh pơm tôm tơdrong. Na wă kơ Sư tơgŭm bơ̆n gơh đei jơhngơ̆m pran. Êphêsô chăl 6 trong 10. Inh hlôi đei mơn bơih tơdrong pơklaih đơ̆ng Sư lăm chăl arih inh. Ưh kơ thoi noh đĕch, Sư đei tơ'bôh tơdrong mơsêh lăm inh kiơ̆ kơ lơ tơdrong phara băl lăm đĭ jơnăr inh năm hŏk. Sư rong inh kiơ̆ kơ dôm tơdrong hlĭch chrơp, ba ăn dôm lu bơngai drơ̆ng tơgŭm inh, chông anhăk inh năm tơ dôm tơdrong hơmet tơdrong jĭ đei yua. Lăm trong yak năm 'noh, inh pơhrăm iŏk tơdrong pơjao đĭ tôm tơdrong kơ Sư. Lăm dôm tơdrong pơlong lăng, đon lui đơ̆ng inh jing pran kơtang hloh. Lăm trong yak năm inh, inh băt kơ Sư hơdai hăm inh lăm dôm kơnao yak năm, mă kơplah inh ưh kơ băt. Tơdrong jĭ dah tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng đơ̆ng lu bơ̆n ưh kơ oei 'nguaih kơ tơdrong pơgơ̆r đơ̆ng Kră Yang. Sư gơh yua đĭ đăng tơdrong 'noh, wă tơ'bôh tơdrong ư-ang đơ̆ng Sư păng ba ăn tơdrong đei yua kơ lu bơ̆n. Mă Kră Yang pơklaih dah ưh, lu bơ̆n oei wei kơjăp jơhngơ̆m lui gơnang kơ Kră Yang bơih Tơ'ngla mơsêh mơyang, 'mêm mơnat păng ling lang đei minh tơdrong proh hơmet 'lơ̆ng rŏ kơ tơdrong arih lu bơ̆n. Buăl hăm chơt hiôk yua kơ kơkuh kơ minh 'Bok Kei-Dei mơsêh tăp păng mơyang tăp dăr ưh? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mơsêh tăp păng mơyang tăp dăr. Kon bơnê kơ Ih yua kơ tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong wei rong pơwei đơ̆ng Ih lăm tơdrong arih kon. Apinh mơnat kơplah jơhngơ̆m kon rơdu, ngĭl ngŭl tơdrong mơsêh Ih păng gơnang lăm jơhngơ̆m pran kơdih. Mă kon oei yak năm lăm dôm năr hơđơ̆ng dah tơ'bơ̆p hăm tơdrong pơlong lăng, apinh Ih ling lang tơ'blŏk kơ kon 'blŏk kơ Ih bơih Tơ'ngla mơsêh tăp păng mơyang tăp dăr, 'lơ̆ng tơpăt păng ưh kơ lai yơ achăng kon. Apinh Ih ăn kơ kon đei đon lui pran kơtang, tơgŭm kon băt pơjao tôm tơdrong păng gơnang anih tơpang ti mơsêh đơ̆ng Ih lăm rim tơdrong. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơ-eng, kơplah krao Sư bơih 'Bok Kei-Dei mơsêh tăp păng mơyang tăp dăr, jơhngơ̆m buăl hăm đei tơpă lui ngeh kơ Kră Yang bơih Tơ'ngla tih hloh, chĕp pơgơ̆r kơpal đĭ đăng tơmam păng tôm tơdrong lăm tơdrong arih buăl ưh? Lui gơnang kơ 'Bok Kei-Dei mơsêh tăp păng mơyang tăp dăr, wă khan 'noh buăl băt pơyơ̆r tơdrong arih kơdih lăm ti Sư. Băt kơ kơdih iĕ ioch, rơdu rơmơ̆n, kăl kơ Sư lơ tơpă. Athei pơyơ̆r dôm lu ŏh sơngon, jĭ jăn, pŭ trăp đơ̆ng buăl ăn kơ Kră Yang dang ei hloi, yua kơ băt kơ Sư ưh kơ achăng dôm lu bơngai bu gah Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.